Dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, เออ ผมเห็นเจ้าถ่ายเนี่ย เป็นเท่ากับเจ้าเบิร์ดเนอะ ไปใส่ดีกว่า เจ้ายังไม่ได้ใส่บ่ ยัง เออ เอาไปใส่ซะ bhavatu te maṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, taṃ tejasā ยัง ยังไม่ได้หยาด เดี๋ยวเพิ่นนั่นก่อน แล้วก็แม่ออกก็ใส่บาตรเพิ่นแล้ว จั่งได้หยาด ให้เอาแม่ออกใกล้ๆ นะ เอาแม่ออกใส่บาตรใกล้ๆ นี่คือหนาวแล้วตอน นี้ ฮะ เขาบอก Taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, เต็มแล้ว ไป Iddhūpadesavidhinā jitavā